Agoo. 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 Emi Nɛnɛ Tɛtɛ Waka ji etɛ, Gbugbla Matsɛ. I ha nɔ fia nɔ manye. I ha nɔ fia nɔ manye nɛ e ngɛ ma si. Kɛ nyɛmimɛ kɛ suɔli tsua kɛ tsɛmɛ tsua, i ha nɔ fia nɔ manye. Mɔnɛ Hɔ, La Ma Hɔ, Gbugbla Ma Hɔ. I ha nɔ fia nɔ shidaa, mɔnɛ mɔtu nɛ, kaa emi Nɛnɛ Tɛtɛ Waka tsɔ bli mi, kaa ma ba tu munyu kɛ ha ma kɛ shidaa agbo nɛ a kɛ ye mi kɛ ba ta piɔ nɛ tsɛmɛ kpo akpo ye he piɛ nɛ a ye ye nɔ kɛ ba ta piɔ nɛ i ngɛ ye tsɛ yi nɛ tue mi jɔ ngɛ. I daa nɔ fia nɔ si nɛ e nu ye he mɔtu nɛ. Jeha nɛ wa kpekple fia mi nɔ. Nɔ fia nɔ ba fia kpekple ngɛ e we ya mi. Apart from emi matsɛ pɛ nɛ ma fia ngɛ ma mi tsua. Nɛ i ngɛ nɔ fia nɔ si daa. I ngɛ nɔ fia nɔ pɛɛ kpa nɛ a piɛ ye he nɛ wa kɛ fia nɛ ngɛ tue mi jɔ mi. Ma kake pɛ mi ye ma. Si kɛ wa mi gbla wa be nyɛ wa ye ma nɔ. Nɛ mɔnɛ, pɛplɛ gbi nɛ ma nɛ ji 24. Wɔ Gbugblali wa ngɛ wa Hɔmɔwɔ ye ngɛ tsɛ biɛ mi. Nɛ wa jeha lɛ nɛ wa ma ye nɔ. Wa ngɛ ye kɛ e su jeha, wa jeha ye mi ɔ, ji wa ba we mi. Nɔ fia nɔ je he ma si kɛ ma si kɛ ni tsua kɛ ba, wa peeɔ kake, wa kɛ yeɔ jeha. Nɛ kɛ tɔmi ngɛ nɔ ko, wɔ tsua wa kpɛti ɔ, nɛ jemɛ nɛ tsɛmɛ a nyɛ a tu wa kpɛti munyu nɛ kake ba. Nɛ i ngɛ nɔ fia nɔ pɛɛ kpa nɛ ngɛ ma si. Kaa kɛ e ba nɛ kɛ nyɛmi ko ngɛ tɔmi ko ɔ, e ye nɛ a tu. Si ja ji nɔ ko nɛ wa niimɛ kɛ wa tsɛmɛ pee kɛ fɔ si kɛ ba ta piɔ. Nɛ i ngɛ nɔ fia nɔ pɛɛ kpa nɛ wa na wa he tsui nɛ wa kɛ ye jeha. Nɛ a wo mi ɔ, i ka kita kɛ ha ma, kaa ma wa nɛ ma nɛ e ya nɔ shweshweeshwe. Nɛ kɛ ba ta piɔ, kɛ wɔ tsua wɔ ba ye ɔ, i ha nɛ District Hospital ma Prampram nɛ a kɛ wa ha zugba ji 25 acres nɛ a kɛ ma District Office. Kɛ o ya Dawhenya hu, o maa na kaa a ma schools kɛ hospitals ma, a ma momo, e be kɛ nɛ a ba bli nya kɛ ha wɔ. Nɛ ngɛ ye yi nɔ hu ɔ, Akufo-Addo ma blɔ be ji Afienya blɔ kɛ ha wɔ. Loko ji International Main Road ɔ hu a ma lɛ six lane be kɛ ha wɔ. Loko ji ngɛ ye yi nɔ hu ɔ, sea defense, no hu Agbenigo nya nɛ a ma Prampram. Nɛ wa daa tsɛmɛ a si ji wa President Akufo-Addo, i ngɛ lɛ si daa agbo kɛ ha mɔde nɛ e ngɛ bɔe kɛ ha wa ma. Nɛ lɛ hu kɛ ha piam nɛ e kɛ ngɛ piam kɛ ha wa ma nɛ shwere, wa kɛ shidaa agbo ji ma tsua Gbugbla tsɛmɛ tsua kɛ a da lɛ si oo, Mawu nɛ jɔɔ lɛ nɛ e nine koko nyɛ nɛ nɛ ngɛ be ngɛ wa kpokpa he. Ni pii ngɛ blɔ nɛ e maa ba. Si e pee kaa nɛ ma mi ya jɔɔ, nɛ e pee kaa ni ɔmɛ ekomɛ ngɛ se kpɛ. Si kɛ kake peemi ba, wɔ tsua wa kpɛti ɔ. Ni pii ngɛ nɛ e maa shwere kɛ ba ma mi, nɛ wa ma mi maa bi fɔ. Si piɔ kɛ o ye kɛ je Ga kɛ ba ta hiɛ ɔmɛ lɔ, Greater Accra, i suɔ nɛ e ba nɔ fia nɔ pɛ, nɛ wɔ Dangmeli pɛ, nɛ wa pee kake, nɛ wa kɛ kudɔ wa ma, nɛ ma nɔ ya nɛ ya nɔ, nɛ ni ye yo ni tsua na na tsu, na tsu ngɛ zugba nɔ, wa kɛ ngɛ nɔ fia nɔ pɛɛ kpa, nɛ wa kɛ wa juɛ si, nɛ kake pɛ tɔmi fɛɛ tɔmi, nɛ e tɔ nɔ ko nɔ, e kɛ ye ya ya nɛkɛ, nɛ kake peemi e ba, emi lɛ bi ji kpatami, kɛ ma ba ye ma nɔ, kɛ i tɔ nɔ ko nɔ, ye ma nɔ, e kɛ ya ya nɛkɛ, nɛ wa pee kake, nɛ wa kɛ ye ma nɔ. Nyɛmimɛ kɛ suɔli kɛ tsɛmɛ nɛ a je ma si nɛ a ma Hɔmɔwɔ festival. I ngɛ nɔ fia nɔ pɛɛ kpa nɛ e hyɛ e nɔ saminya. Wɔ tsua wa le kaa hiɔ gbogbo eko ba se wa kpɛti nɛ ngɛ ni gbe. I ngɛ nɔ fia nɔ pɛɛ kpa nɛ e protect nɛ e hyɛ e nɔ saminya nɛ jama hiɔ ko ko ba sa lɛ. Wa ko kɔ lɛ kaa wa ya ye jeha ye je ɔ, o maa ngmɛ wa he kɛ fɔ si nɛ kpatu hiɔ nɔ ba se wa kpɛti nɛ pɔn ni. Kpa nɔ fia nɔ pɛɛ. Nyɛmɛ kɛ tsɛmɛ, ji nɔ fia nɔ nɛ je ma si nɛ ma Gbugbla nɛ ba ye Hɔmɔwɔ. I ngɛ nɔ fia nɔ pɛɛ kpa nɛ e protect. Nɛ kɛkɛ hu ji, emi hu ngɛ mɔde bɔe, kaa ma ha nose mask nɛ ma gba kɛ ha nɔ fia nɔ ko, kɛ ha ma jeha ye mi ligbi. Nɛ wɔ tsua wa kɛ protect ma. Nɛ kɛ ni nɛ fɔɔ, kɛ ni nɛ sa nɛ wa pee nɛ wa kɛ protect wa he, wa ye jemɛ mlaa nɔ kɛ ha mlaa. Nɛ nɔ fia nɔ nɛ ye mi ha wɔ. Yoo, nyɛmɛ kɛ tsɛmɛ, i daa nɔ fia nɔ si. Nɛ mɔnɛ, mɔtu nɛ, i ngɛ nɔ fia nɔ si daa kɛ ha kpakpa nɛ i na. I daa nɔ fia nɔ nɛ e ngɛ ye kasa, suɔli tsua nɛ a ngɛ ma se, kɛ ye suɔli, kɛ nyɛmimɛ, kɛ ye suɔli, i ngɛ nɔ fia nɔ si daa. Kekle shidaa gbo kɛ ha ye matsɛmɛ, kɛ ha kusum peeli, tsua ye wɔyi, kɛ agbafoatsɛ, kɛ nɔ fia nɔ nɛ a ngɛ kusum, i ngɛ nɔ fia nɔ si daa. Mawu nɛ piɛ a he. Nɛ i ngɛ ye tsɛmɛ nɛ a to mi hu, i ngɛ mɛ tsua si daa. Kɛ ye council members, i ngɛ nɔ fia nɔ si daa, tsɛmɛ, kɛ sub chiefs, kɛ queen mothers, kɛ nɔ fia nɔ ko ji tsɛ ngɛ kusum blɔ fa mi, i ngɛ lɛ si daa. Ni Mawu ni ejɔɔ lɛ, kɛha kudɔm ni akudɔ mi, kɛbata piɔ, ni emi hu miŋa nikasɛi kɛŋa ahe jee, ni emu kɛŋa yei he buu. Because kɛ tsa kpimɔ, mibɛ nyɛ ni masu hiɛ. Ni miŋa amɛ tsuaa shidaa. Kpakpa ni apee kɛha mi, ani koko. Ni maŋ ni shwere, kɛ kake be mɔ, eha ni maŋ nɔ, maŋ eshwere oo. Jeŋ yaa ni yaa ni bana oo. Kɛ abi wa shi oo, ade kɛ wa ŋɛ. Kɛ wa na fita ayilɔ. Kɛ wa na tumi oo, ejɔ. Kɛ wa tsuamɔ ni nyu ni da. Kɛ wa gbla kpa ni ba wa la. Ni jeŋ yaa ni yaa ni bana oo. Tswa nu ma ni aba. Hɔ tsɛmɛi, hɔ gbaa, hɔ. Naa Maŋ Ligbe, Nii Maŋ Ligbe, Tsatsɛ Mawu Ligbe. Wɔŋa nɔ fɛɛ nɔ shidaa mɔ nɛɛ hɔ nɛɛ, ni mɛni, kpokpaa ebi, ni nɛŋɛ wo nya, ni nɛŋɛ dɔ, ni nɛŋɛ yo nɔ. Wɔŋa nɔ fɛɛ nɔ tsɔ ka mɔ nɛɛ, wɔje jeŋ ha shishi. Wɔbaaye jeŋ ha ni ŋɔ kanu ayɔ daa nɛɛ, sane ko bɛ ni baaba. Tswa ma ni aba, ŋa nyɛ dɛ. Agoo ha nyɛ, maŋbii lɛ. Wɔkpee maŋbii tsuaa, wɔŋa amɛ tsuaa babaoo ha. Kɛha Hɔmɔwɔ nɛɛ wɔbaaye nɛɛ. Wɔŋa gbaa nɛɛ toiŋjɔlɛ, wɔye ŋa toiŋjɔlɛ mli. Ni kusum mli, blema kɛ, blema kpaa nɔ atsa, kusum lɛ, kusum yi. Nɛnɛmɛi to shishi wɔbana, sane wɔ wɔtsa nɔ. Maŋ mli nɛɛ wɔŋɔɔ, kɛ ato kusum pɛ, wɔkɛ kusum yɛ ŋa ni tsu. Kusum ŋa loko mla ba. Mli kusum ni pɛ mli, wɔbaanyiɛ sɛɛ. Kɛ aya hu nɛɛ kusum yɛ tsake yɛ. No hu wɔ wɔbaatsake. Sɛɛ piɔ nɔ ni mli nɔ wɔhiɔ lɛ, kusum yɛ ni yɔɔ mli. No wɔkɛbaatsu nii, no wɔkpaa maŋbii pɛ. Kɛ kpekple aŋɛ yei. Sane wɔ wɔtsa nɔ. Maŋ mli nɛɛ wɔŋɔɔ, kɛ ato kusum pɛ, wɔkɛ kusum yɛ ŋa ni tsu. Kusum ŋa loko mla ba. Mli kusum ni pɛ mli, wɔbaanyiɛ sɛɛ. Kɛ aya hu nɛɛ kusum yɛ tsake yɛ. No hu wɔ wɔbaatsake. Sɛɛ piɔ nɔ ni mli nɔ wɔhiɔ lɛ, kusum yɛ ni yɔɔ mli. No wɔkɛbaatsu nii, no wɔkpaa maŋbii pɛ. Kɛ kpekple aŋɛ yei, ŋa toiŋjɔlɛ mli. Kɛ nɔ ko kɛ bɛ yɛ yɔɔ, ebɛ, abaaye, ni kusum tsɛ baafi nii. No enɛ ji nɔ ni wɔŋa hla ni maŋbii lɛ. Kɛ nyɛba toiŋjɔlɛ sɔŋŋ ni ŋa maŋ mli. Nyɛkɔ bu piɛ sɛɛ toi. Wɔkɛ toiŋjɔlɛ ni ŋa maŋ mli. Nii ni sa pɛ mli oo, wɔbaape, koni maŋ aya nɔ. Nyɛtswa ma ni aba. Agoo, agoo, agoo. Enɛ maŋtsɛ kɛ odi ni nyɛkpe ŋa yɛ. Nyɛya ni jeŋ yaa ni ebana wɔ. Kɛ abi wa shi, ade kɛ wa ŋɛ. Naa naa wɔ kɛ hiŋmɛi. Toiŋjɔlɛ ni eba. Ogbla jaase oo. Eji Osu We. Ande We Kabilewa ŋkɔ. Awo paramount chief Nene Tetteh Waka nɛɛ ji etɛ. Ni ebaafia ni jeŋ ha nɛɛ kɛ be ni eŋa fia jeŋ ha nyɔ nɛɛ bi. Ee, agoo ha nyɛ. Agoo ha nyɛ. Agoo ha nyɛ. Agoo ha nyɛ mɛi kɛ tsɛmɛi. Ee, mɔ nɛɛ mɛni. Mɔ nɛɛ, oo, Nii Maŋ, oo, Naa Maŋ, oo, Tsɛ Mawu jɛ, oo, nɔ ba jɔ dan nɔ. Ni o zuba zuba nɔ eko. Ee, maŋ, abi ba ye kata maŋ tɔ. Suadi yɛ. Kɛ nɔ ni ada so. E, asamanjo kutu, oblahii, tɛ, tsɛmɛi, aŋɔmɛi, adimɛi, asrɛmɛi, tsɛtsɛ ba ke ba sa, obɛ tsa nɔ tsɛ tsa we. E, ba tɔ lɔ akɛ jo, akɔ sha, di bɔ. Ole otsa wala akplɛ tsa we, e, ayi kuta ŋlamɔ. Yoo mli ba ye ko nɔ nu, adɛŋ, adɛŋ. Ofu de abua nu gbogbo mɛ agbe, onyɔ sha oshe bi blo ni o. Tata bo abashɔŋ, ba ye ko nɔ nu. Aso mɛ ba ye ko nɔ nu. Fugudɔ, Sobodɔ, nyɛtsu wa gba nyɛ eko ni nyɛnu. Jɛŋ asu, jɛŋ asu, wa ŋɛ biɔ kande, wa na ka jɛŋ asu. Wa ma jɛŋ aye. Mɛni kusum wa ma pɛ mli nɛ. Nɔ ko bɛ ni baatsi wɔ blɔ. Ni ka bɛ ni nɛ maŋtsɛ we gbi ɔ. Jɛŋ pɛ wa kɛ ya nɛ. Jɛŋ awa ŋɛ ye. Maŋsɛɛ bi, mɔ nɔ ko ji maŋsɛɛ, blɔ nɔ ba jɔ anɔ ba su, we fifi. Nɔ ba ni wa ye jɛŋ. Wa ma kɔn ye. Jɛŋ ji bɛ na diɔ. E, enɛ bɛ ta nɔ, wa kɛ wa mu nɔ ba ba jɛŋ gbi. Ko wa gbla kpa nɛ ba wa la. Kɛ wa na tu mɛ nyɔ yi. Fita yi lɔ. E jɛŋ, jɛŋ ba na. Ka bo a sha di ko. Fia ma nya ba. Ya, wa hi de. Yoo.